Twa' e sajmayajob'. Ojronikon tama e sajmayajob' ALMG jab' 2024. E sajmayajob' twa' e ajorirob' tama amorwar ojroner twa' e jab'ob' 2024-2028 axin ak'echpa tama e ajk'in domingo 10 twa' e winal noviembre, tya' axin akay tama e 8 xerajk'in sakojpar tama uyototir e Morwar Ojroner Ch'orti'. Era ja'x inte' patna'r xe' ayan uk'ampib' twa' e ojroner komunir, xe' uk'ani chena'r yi irna'r patna'r imb'utz tama tuno'r e morwar taka inte' b'ijnusyaj yi k'ub'seyaj. Tama ak'ab'ob' ch'a'r yi turu uwatarir twa' e K'ulb'il Yol Twitz Paxil. Ne't asajka, ne't aturb'a.